Eléré dé, eléré dé, eléré dé o, eléré dé. Bọ́dá solo, bọ́dá solo, bọ́dá solo, bọ́dá solo. Eléré dé, eléré dé, eléré dé o. This Sunday morning, I will just go straight to church and dance to the glory of God, because it's Thanksgiving Sunday. Lord, take the wheel. You dey argue like person wey old woman mess for e brain. That harp wey you dey talk about so, I know say no be beer e mean. I know. Wait, okay, you know book pass Bible. Abi you know Bible pass the Bible wey be? You know book pass book wey write am? I dey tell you say e dey inside Bible. E say praise the Lord with harp. The harp na bottle beer. Abeg, where e dey for Bible? E dey. Which verse? Of course, I no go school pass where I go and reach so now. You see you. I for know the verse. See your life. Na this same argument you argue for school wey dem take rusticate you. Me sef, I go rusticate you as my friend. Wait, wetin una dey argue sef? I just dey hear una voice for far. No mind this guy o. He dey follow me dey argue here today. Tell me say that harp wey dem mention for Bible say praise the Lord with harp, say na beer e mean. Baba, na beer na. Na beer both dey beer things. Even you? Yes na. So na Babiala me dey follow waka since o. Una no get brain. Na you dey argue na, na you dey talk so. Mama say na the last smoke, the last one. Na e dey so. Abeg, tie am for us, mo take dey. See, we go get to the root of this matter today. Ade. E hold Bible. Na man of God. See, ah, one man of God don dey come. We go ask am. Good morning, sir. Morning. Happy Sunday. I wish you the same. Please, we wan ask you one question. Ah, sorry, I'm late for church this Sunday morning. I have to be in church right now. Wait, na church matter sef. Na we dey talk here na. Bible matter we wan ask. Okay, so what is the question? See, that place for Bible wey say, "Praise the Lord with harp." That is Psalm 33 verse 2. I no know whether na him, but that harp so, na beer or no be beer? Ah, no, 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 no. That particular scripture that mentioned that harp, it's not beer that they are referring to. It was a musical instrument used in praising God as at that time. It's not beer. Oh, God will bless you. You see you now. I see your mind don calm down, abi. Meanwhile, this early Sunday morning, instead of going to church, you are here smoking. Oga, no be wetin dem call you for be this o. So you don finish and move. Dey go. It is well with your soul. And you too. Mess up, oh, mess up. Mama say na the last smoke, the last one. Na e dey so. Oh, sorry. Don't cry. Sorry, sorry, sorry. No cry, no